Valve hơtai boh ñu anun, kan tin ñu ktang ñu, ñu pơnăng ta. Anun nai ia jrao laĭ, khŏm ia jrao anun, jing arăng breh ñu, arăng pơplih valve anun. Kơ tơlơi ta bôk Ơi Adai mâu dŏ rơbĭt hăng ñu jing sa tơlơi yom pơphan. Ñu dŏ, samơ̆ anun mơn yua kơ Ơi Adai ñu dŏ pioh kơ anun, ră anai. Năng ai ñu bruă kông kak yơh. Ñu ƀu kiăng hrăm quốc tịch, ñu hrăm lĕ quốc tịch, ñu ƀiă ñu tih. Hlâo amĭ kâo dưm application i anun hrăm quốc tịch. Ñu ruah hrăm tơlơi Ơi Adai hlâo, ñu hrăm quốc tịch. Học Kinh Thánh trước, học quốc tịch sau. Apa lĕ hai amĭ ih mă huêng anun mă. Hrăm tơlơi Ơi Adai hlâo. Ñu hrăm abih tơlơi hơdip Yang Krist. Lĕ ră ñu hrăm abih mă tơlơi, tơ hrăm mă tơ krah sang Ơi Adai. Lu yang. Kâo laĭ kơ ih, kir amĭ, kir amĭ. Ih nao kơ sang ñu anai ƀơ̆ng huă ră. Jing ƀuh sa tơlơi yom pơphan mơn hăng piăp brơi ƀing gơmơi tŭ anun. Laĭ kơ tơlơi mơ̆ng mông ñu dŏ ƀơi sang ia jrao, arăng breh anun. Hlâo kơ arăng breh ñu anun, kâo pơhiăp hăng ƀing nai ia jrao, kâo laĭ: Dưi mơ̆ amĭ kâo dưi dŏ dưi 5 thŭn? Ta laĭ, Yuan yơh, bối rối quá, không biết câu nào để mà đặt câu hỏi với bác sĩ. Đòi hỏi bác sĩ phải cho mình 5 năm để sống với mẹ, để mẹ còn sống với mình. Lúc đó năm 2011. Ƀing ia jrao laĭ: It's okay, you don't have to worry. She will stay with you, she will be with you 10 years or more than that. Năng ai ñu 10 thŭn, năng ai ñu lu hloh kơ anun. Samơ̆ guarantee lĕ 10 thŭn. Ƀơi 10 thŭn anun, ta breh dơ̆ng, ta dah dưi. Samơ̆ tơnap yơh. Kâo laĭ, nai ia jrao, kâo laĭ, mă pơbleh kâo yơh brơi amĭ. Nai ia jrao laĭ, ih khŏm mâu rơbĭt ñu, dah ih, pha ria amĭ ih. Yua anun dah jing ih, ƀing kơi ƀư yua yơh. Khŏm mâu bok kâo. Kâo tui dah lu amĭ, tui ƀơi sang ia jrao, dŏ ƀơi sang ia jrao,